Masan, chetabang phat hoi phat pha imu jeh uvin Pathen thangvahna kahin pe in, chule ISTV Kuki Channel ana ve ho jouse nabonchauvin kangailut nau le kajanau salam kahin pe uvin ahi. Tuni hin Pathen thu kihoulimna diuva hin tamtah sei ding um nante hijongle, Genesis bung 1na a hin Pathen ahina, chutah le Pathen chungchang thudol ana kijih pa hi themkhat itahlang nom uvin, hiche hi phat sot lou hela isei lhah diu ahi jeh in Bible chang jong ana sim utin isimdoh diu ahin, Genesis bung 1na chang 1na a kona chang 5 chan isim lhah diu ahi. Genesis bung 1na chang 1na a kona chang 5 chan keiman hin simlhang kate. Semtil in Pathen in van le leiset ahin sem tai. Ahin leiset chu alim le agong bei ahin alai jin, twipi thuh tah in akikhang in, achunga thimpi ana jing e. Hichea chun Pathen lhagao twi chunga ana lamleng len ahi. Chuin Pathen in kho hung vah hen, ati le kho ahung vah tai. Pathen in khovah chu aven ahile apha lheh jeng in, hijeh chun Pathen in khovah le muthim ahin sep khen tai. Chua chun Pathen in khovah sun asah in, muthim chu jan asah in ahi. Chuti chun nilhah ahung umdoh in, jingkah khat ahung umdoh tan ahile nikho khat ahitai. Pathen in athu isimdoh ibonchauva dingin phatthei eiboh peh cheh tauhen. Chulai Bible changa kona imu hi Pathen chungchang thudol hi ilah hin kicheh tah in ahilou jongle giltah in akimu in, semtil in Pathen in van le leiset, semtil in ti chu phat aseina ahin, van le leiset, heavens, van ho ati hi mun aseina ahin, abana chu leiset ati tengle thil ho kiseina ahin, English pao a sei dinga chu time, space, matter kiti hi Genesis bung 1 chang 1na hi kimu ahin. Pathen hin time, space, matter, phat ahin, chutah le amun ahin, chutah le thil ho asem ahi, asempa ahi ti kicheh tah a kimu ahi. Phat aumlouva ahile thil khat chu hung um theilou ahin. Thil khat chu ikoi dinga hijongle, aum dinga hijongle, amun chu aum ngai ahin. Hijeh chun phat hi tahtah, mun hi tahtah, thil hi tahtah, hicheng thum hi khat joh joh aumlou ahile hitheilou khat ahin. Hiche asempa hi hatchungnung Pathen ahi. Hiche phat toh, mun toh, thil ho pam langa hi Pathen um ahin. God is outside time, space, matter. Ama hi hiche pam lama hi um ahi. Mihem ten phat iman u ahin, mun ilo u ahin. Ahivanga Pathen in phat amang pon, eiho bang hin, eiho banga hi mun jong hi, in mun lou mun ti tobang hi um dehlou ahi. Ajeh chu ama chu apam lama um ahi. God is outside space, time, matter hi ahi. Hijeh chun tuni hin Pathen, eiho Pathen hi, eiho gel a hi, eiho phatna hi, Pathen jong hinkho aman, chutah le eiho umna muna hi ama jong um, ti chu confine hi a, potdoh theilou dan a ilah nau jong um maithei ahi. Amavang, ama hi hatchungnung ahina, thil jouse bol ahina pa hin imudoh u hi Genesis bung 1 chang 1na kon hin imudoh thei jouvin, agil lheh jenge ti hi khatna a iga sei u ahi. Abana hi vetna le Pakai Pathen hin thil asem a hi, aman asem, asem a hi ipi um ham ti ahile, thil khat abol in, jan khat ahin, sun khat ahin, jingkah khat, nilhah khat aum in, tia hi ama nikho khat ahitai, ti na atoh ahi. Abana nikho ni ahitai, tia na atoh ahi. Nikho thum ni in na atong in, nikho li ni in na atong in, nikho nga ni in na atong in, nikho gup chan hin na atoh ahi. Ivetna le Pathen hi natong ahi. Natoh kiti hi Pathen in abol masat pen ahi. Tulai mihem ten natoh iti uva ahile, agenthei jeh a natong dan in ikilauvin, ahilou jongle lam chom chom a pap ipoh jeh uva natong dan in ikigel uvin hilou ahi. Natoh kiti hi sapsetna alhun masanga Pathen in atoh chai. Pathen chate chun natoh hi guttah a ibol diu hi thil loupi hiding ahi. Ahivang tulai mi tamtah in kihou henlang na kitoh da le iti u ahi. Ahivangin mihou ho, tekah na bangin Elon Musk kahepoi, Bill Gates kahepoi, ahilou jongle Jack Ma kahepoi, Ambani kahepoi. Chule eiho lah a, ahao thei a ihet ho jong ana ve leu hen. Imu mu jeng a, imacha bol lou hel a nilhum lhum a um a, mo hao hao jong, mo dam thei thei jong umlou ahi. Hijeh chun Pathen hin leiset asem jouva abol hi natoh ahi. Work. Na atoh a, hiche chu ni gup atoh nalai ahi. Tulai a sei dinga chu, a Bible nikho sim chu khat ahi nan, ahivang tulai context a gasei dinga chu Monday to Saturday natong chu Pathen ahi tia sei thei ahi. Hijeh hin mihem ten na itoh u hinam ti ahi. Tulai chu natong lou, ahilou jongle atahsa chat ngap lou ho chu dam jong dam thei talou ahi. Idam thei nau jong lhasam ahi. Hijeh chun natoh vang chu chom jep jep um intin, abang chun meihal lhun intin, abang chun ahile thingchan intin, abang chun office a tou intin, abang chun ahile YouTuber jong himai thei. Natoh khat poupou a engage bol a, phatah a atoh ding ahi. Pathen thu toh kigamla lou hel ahi, ti hi itahlang nom in ahi. Natoh hi chonset jeh ahipon. Chonset hung lhun masanga Pathen atoh ahitan. Adam le Eve jong chu chonset lhun masanga natong ding le hon lei vetsui dinga kingansei ahitan. Hijeh chun natoh hi chonset hilou ahi. Atong lou joh chu chonset hithei ahi. Ajeh chu Paul in Thessalonica mite henga chu, natong lou chun bu jong neh da jeng hen tia ana sei leu ahi. Hichun avetsah chu tulai in iju hi natoh ithao ase, ase lheh jengin, ithao anom pon. Insunga mi khat chu nilhum lhum a natong a um, adang chengse imu nilhum lhum jong kium da lou ahi. Adang chengse social media mi phin phin jong kium da lou ahi. Eima eima natohna hi phatah a iboipi diu, jingkah a pat a nilhah chan a natoh dan, ijakai itoh ding cheh ikitoh diu ahi. Natong thei ihinauva ahile, chu chu tuni hin athah a igel doh diu ahi. Natong lou hel a um um jeng a, mi phin phin jeng a, ahilou jong atui tui du jong hithei lou ahi. Natoh hi thilpha ahi. Damtheina jong ahin, Pathen thu toh kitoh ahin, eiho inchenna ding jong ahin, lhagao hinkho a dinga jong natoh hi thilpha ahi ti hi isei nom u ahi. Ajou khat tou le, natong lou lou hi anomsan la leu hen iboi kha diu ahi. Na itoh soh kei diu. Atoh dan vang chu chom chom hiding ahi. Ahin natoh iti teng le tulai mi tamtah hin gamsung ivat tol uvin, muchi chivo chom chom ahoilou lou itu uvin, hitin ikimangcha uvin. Natoh jong chu Pathen lunglhaina natoh ahi kit ngai ahi. Hichun tuni hin itoh u jong hi natoh a chu kichai louva, itoh u hi ipi ham, itoh u chu Pathen thu toh kitoh hinam, Pathen Lhagao Theng in pha asah ding hinam ti ahi. Eiho dei chu ahile, ulsa longa na katoh ahi. Ulsa longa na katoh pouva ahile, nangin ipi dinga kachungchang thu nasei ham ti chu ipan nau ahi. Mol le lhang jouse ivat tol diu, muchi chivo hoilou jouse itu diu, hampa lou ikap diu, hijeh chun ikimat diu, ikitha diu. Ahivanga mihon in pho teng le ulsa longa na katoh ahi, Bible in asei e tiu ahi. A quotation chu dih ahi, a Bible chang chu dih ahi. Ahivanga application pa le interpretation pa chu dihlou ahi. Hijeh chun tulai hi ulsa alon mana chu anatoh chu adihlou a le Pathen lunglhai dehlou ding ahi. Tekah na bang tua kadinna pulpit jong hi kakiputdoh thei ahi. Kiputdoh ing kating, potdoh ing kating, ulsa long chutchut in phaipi a hin kiput ing kating, in lam jon in cheng kating. Mihon in dal a ahile, he, ulsa longa Pathen in na natoh ding ahi ati ahin. Ahilou jongle Bible in asei ahin. Hijeh chun kachonse poi kati theilou ahi. Hichun eiho hin, natoh hi ithao anom pon, natoh hi chonset in ilauvin. Ahivangin tunia isei nom a chu natoh hi chonset hilou ahi. Amavang natoh hi chonset ahilou vanga, itoh pau hi Pathen lungdei hinam, eiho dinga damtheina hinam, ti ho jong hi neokhat ivetsui diu ahi. Eiho hilai le, inatoh dan u jong hi, khovah hel hel a, nilhum hel hel a na itoh jong aum kit in, atoh dan jong hi, eiho jong themkhat ivetsui u ngai ahi. Work hard hilou a, work smart jong ngai ahi. Tulai hi mi natoh dan thip jong ngai ahin. Hijeh chun, anatoh kiti mong mong chu Pathen dei ahin, chutah le itoh u jong hi Pathen dei khat itoh u ngai ahin, eiho dinga jong mi a dinga damtheina na itoh u ngai ahin, chutah le itoh dan u jong hi jangkhai diu a, work smart pa hung ngai ding ahi. Study hard, work hard hilou a, study smart, work smart ti ho hi tulai a dinga hung pha ahi. Akhuti lou le mi khat chun chang tin 3 mam khat apoh jou chu, kihambol jeh a chang tin 5 apoh a le, aphat a chang lou a kong kon thei. Chusanga chu chang tin 3 poh thei pa chun tin 3 chu kipoh, smart tah a kipoh, atahsa sukha lou ding ahi. Aloi lou mi khat chun hoilam khat a na atoh, office na atoh bang chu, jingkah lang pung 10 a pat na atoh a pung 4 pung 5 chan atoh chu ama dinga boi lou ahi. Abang khat chu le, in a lhun phat jong le, insung mite toh umkhom lou a natong tong jong kium nalai hi, tahsa asukhai, insung asukhai, thil tamtah asukhai. Hichun inatoh dan u hi work hard hilou a, work smart ahi ding jong idei u ahi. Hiche bana imu chu ipi ham tile Pathen in hiche Genesis a kon a imu chu Monday to Saturday ti, tulai context a isei u ahi, Bible sim dan chu chom um nante. Hiche sunga na atoh a, atoh dan, phatah tah a atoh bana hi ihon imu doh chu ipi ham iti ahile, ama hin anatoh hi vet ji a, apha lheh jeng e, nilhah khat le jingkah khat ahitan, nikho khat ahitan, aven ahile apha lheh jeng e, apha lheh jeng e, very good, very good ti hi Pathen in comment anungpe. Anatohna hi avetna, phatah tah avetna, o, athilbol anatoh chu avetna, nikho masa nia atoh hi avetna, very good ati. Nikho thum nia, very good. Nikho li nia, very good. Apha e, ahoi e ti hi Pathen in anatoh hi comment ale pe hi. Hiche lai kona imu doh thei u chu ipi ham tile, ithilbol u inatoh ho hi quality maintain bol ngai hi. Ahoi, apha bol ngai hi. Anatoh a kichai lou a itoh u hi a quality um hinam ti hi tunin isei nom u ahi. Tulai mi tamtah inatoh thilbol ho hi quality umlou ahi. Hou lamkai ho jong quality beihel a na itohna tamtah. Ahilou le government office a natong ho jong amin maimai a sui kai ding maimai. Ahilou le biometric meh ding maimai a um, kium ta. School ibol u jong le quality um be lou. La isah jong le quality um be lou. Video camera shooting iche u jong le quality um be lou. Be lou hen, khat le ni chun DSLR camera in kichoi a, ana kap ma hi jong le, nikhat a 2000, 3000 alo doh ahile, a inlhangpa insahpa jong thanom a kichoh kit jing, ahivang a kap a kap jing, ahivang a quality um thei lou. Ti ho ahi. Eiho lah hi professionalism hi vat mama jing in kahe in. Hijeh chun hoitah in ve leu hen, i quality u, ahilou le professionalism a ilut diu hi deium ahi. Tekah na banga video camera, ahilou le editing tamtah inei uve. Abon in ken jong kamangcha soh kei e, kei jong eingailu soh kei uve. Amaho chu athem mo uve tina jong hipoi. Ahin, ivet tuh chan a le certified professionalism mong mong, kum khat training gache, kum nga training gache tia um behseh lou lai. Ahilou jong le, lekhasim ho jong hi, lekhasim college kai chu atama tam hi, ahivang a lekhasim quality ivet a le hithei lou e. Hitia chu lekha isim nauva chu college chu kikai tho, tuition fee kipe tho, assignment kibol tho, chutah le alang alang a jong chu exam a jong kitou tho, pass jong chu kipass tho, ahivang chu competitive exam ahi phat le kifail ji. Ipi jeh ham tile, ilekhasim u hi quality lhasam ahitai. Quantity a tama, quantity a ihat uva quality pa hi alhahsamna um in ahi. Hichun ilekhasim nau jong hi hoitah in ve leu hen tulai hin ilekhasim nauva hi phatah tah ivet diu hi quality ahi. UPSC exam hi hen lang, MPSC hen lang, hoilai lai hi jong le exam chom chom um phat le hin quality hung ngaicha ahi. I pass it maimai a kichai lou ahi. Third division a hung pass ho jong chu phatah tah ahet pou ahile, competitive exam a chu quality kihedoh ding ahi. Hichun quality hi tunin hoitah igel khoh diu ahi. Hotel bol ho jong phatah tah a hithei hen lang training kiche le pha ahi. Hoilam khat na chu gakijil le pha ahi. Pathen natong ding ho jong hithei hen lang Bible kisim sel deium ahi. Tulai a Pathen natong ijat ham khat chu ivet na le chun quality umlou ahi. Madon madon isei uve kiti le la, khat le nin ingaimah diu ahi. Hitia hi mihem kinepnepna dinga jat chom chom a isei uva, gam le leiset thu isei uva, ahilou jong le nampi thu isei uva, ahivang a nampi kipalna tama tam ahi. Hou lamkai ho hi thingnoi in jong athu alah ahi. Government officers hon jong athu alah ahi. Nunao chapang in jong, ahilou le genthei hahsa khat in jong hou lamkai ho thu alah ahi. Ahivang hou lamkai ho lah a quality, Pathen thu dihtah a interpretation adih thei lou a, chutah le Pathen thu ilhekhen dan u adih lou ahile, imadon don ikisei uva, kamang in hiche chu kamu e, ahilou le hiche chu ahi e, gamtin isei uva history toh kitoh lou, Pathen thu toh kitoh lou. Hitia chu iphon iphon uva inampiu akipal ding hi tijat um tai. Hichun houna tong ho jong hi quality ngai. Hiche mana chu BD sim khat le MTh sim khat chu ama chu Pathen mi ahi mo tina hipon. Mi tamtah chu doctorate chan sim a ahivang Pathen a imacha hilou jong kium da lou ahi. Pathen angsunga themchang ding alhom a lhom jong kium da lou ahi. Ahivang tunia itahlang nom u hi ama lhagao mi le hilou pa jong chu khat in koi utin a quality pa isei u hi. Bible college a che ho jong phatetah sim ding. Pastor ho jong phatetah natoh ding. Thudih thutah sei ding hi. Eima inchen kisemna ding. Ahilou jongle eima min ilungset setna ding. Min eipho pho louna ding. Mi toh kinah louna teitei ding. Ti ho jong hi behseh lou hi. Prophetic voice in sei ding chu pastor ho hi. David chu Nathan in apho ngam ahin. Hijeh chun pastor ho le hou lamkai ho jong hin aphalou ho jong hi pho ngam ngai hi. Pho talou hela chutia chu ama chun houbung lamkai talouva, lhagao thua lamkai talouva, amanu amapa chun hou lamkai ahina jong kihedoh talouva. Hitia chu mi toh kinah louna teitei ding, dih le dih lou le, dih le dih lou le amit asena, kagalkai popo le ti jong hi dihlou ahi. Hijeh chun houna tohna quality umlou ahi. Kelngoi ho vah mang ahi, vah cheh ahi. Ajeh chu jou le nal a kipuina um ji ahi. Hichun tuni hin quality matters. Pathen in leiset asema, thil ijakai asema chu apha lheh jing. It is very good. It is good. Ahilouleh, it was good ati. Hijeh chun tuni jong hin itoh itham nauva hin lasa ho jong, ilasa u hi professionalism alut ngai hi. Mun chom a iche teng jongle, ahilou hoi lam a iche teng jongle, eiho lah a chu khoh lou hi. Hichun veleu hen igam u jong hi Asian Highway, Look East Policy, Act East Policy tamtah inei uve. Igam leiset u hi hiti ho jousen ahopa ngen chang hi. Hotel bolna ding tam ahi. Ahilouleh dukan bolna ding tam ahi. Ahilou jongle lam chom chom a park bolna ding tam ahi. Hiti ho jouse hi professionalism alut louva ahile midang chang soh kei ding. Hichun tuni hin ikimanchah nau hi hoitah ivet diu hi. Gam le nam a lhai ho jong, politics sai ho jong, quality matters. I politics bolnauva hi amin maimai ahi ham, ahilouleh thingnoi songnoi a ium uva hiche a chu amin maimai hi ham, atahtah um hinam, quality um hinam, ti pa hi tuni in itahlang nom u ahi. Pathen thilbol ho hi ivet na le hin thil kidang a kidang ahi. Ama hin, o, ahoi apha adei dan dan hi quality. Ipi dinga dei ham, ipi dinga eiho jong chu, chi dinga chu ikitilkhou u ham, ti ahile, Corinth lekhabun asei chu, nikhat tengle mipi ho, eiho jouse hi, leiset a tahsan chate ho hi ibonchauva Pakai angsunga idin diu hin, ithilbol inatoh ho hi patepna kibol ding, athu kitan ding. Hiche lai a chu Paul a sanom in sa hen, hiche lai chun thinga sanom in sa hen, sana dangka a sanom in sa hen, adang chengse thinga sa ho, Paul a sa ho chu kahvam ding ahi. Ahivang hakam ding ahi. Ama chu akiutol tabanga um ding hin. Chuchun athilbol ho chu quality neilou a kah lhah tina ahi. Ahivang sana dangka sa ho chu Pathen angsunga thutanna um teng jongle hiche chu quality pa chu it matters. Quality matters. Pakai angsung jenga jong, o, Pathen in ahoi e, apha e ati ding hin dei um ahi. Vangam ilhun teng ule, ahilou jongle Pakai angsung ilhun teng ule, Pakai chun, Onkho, kum hijat hijat hi Pathen na natoh jeh in hiche kipaman sangin tilou ding ahi. O, Onkho, nang YouTube na channel a hin subscriber tamtah nanei in, viewer jong hijat jat nanei, hichun prize kilan tilou ding ahi. Facebook page a jong chu ivet na ahile, mi tamtah in follow nabol in, hijeh chun prize nakilah ding tilou ding ahi. Ati ding pen, prize kachanna ding pen chu hoilai ham iti ahile, Onkho, nathuseina chun lunglut tah in phatah tah in natong e, sohpha tahsan um ati ding. Lasa ho jong la 1000 kasah jeh hilou ding. Onkho jong sermon 2000, 3000 aseidoh jeh a, adam sunga sermon tamtah YouTube a upload jeh a prize achan ding um ponte. Amavang prize achanna ding chu a quality, a sermon seina ichan geiya pohnatna neiya, a Pathen natohna a chu mi thu thu hilouva, a Pathen natohna a chu mi lunglhai lhai na ding le mi lunghol gunset hilouva, Pathen in asei angansena banga Onkho natoh inam. Hiche chu that matters. Hijeh chun tulai hin phatah tah in veu tin, eiho jong kiveu tin, mi jong veu tin. Tua imoh toh toh, imoh toh toh uva le kihithei lou ding ahi. Khatvei le vangam nikho teng le, abon a kipatep ding ahi. Kitong thotho hile, ipi dinga chu moh toh toh ibol ding ham. Quality maintain ibol ding ahi. Formality hilou ding, quality joh hi ding ahi. Hichun tuni hin, akoi kahepon, hou natong ho hitahtah, ahilou jongle, politician hitahtah, thingnoi songnoi hitahtah, businessman hitahtah, ahilou jongle career chom chom a, ahilou jongle lam chom chom a, NGO lang hoilai hoilai jong, i umna mun cheh uva hin, ithilbol, inatoh hi quality matters ti hi, tuni in, Pathen thu a konin kitilkhouna inei nom uvin ahi. Veleu hen, Pathen in thil ahin sem a, na atoh a, apha lheh jenge ati ho jouse vetna le, akam cheng a asei. Leiset hung doh ding jong akam a asei. Twipi ho kikhen ding jong akam a asei. Thing nalou na um ding jong akam cheng a asei. Chuteng le, adang dang ho jouse hi akam a asei. Chuna avetsah chu communication. Pathen hin communicate abol e. Ama hi outside time, space and matter ahi ti chu seitauvin. Hiche outside na kona hi ama hin leiset hi communicate abol e. Thu asei a, amaho ajahsah a. Ahile hiche a kona chu leiset kisem doh e. Communication powerful. Media powerful, very powerful. Media kiti, ahilou jongle communication kiti hi tu thah a hung lhung ahipon, in the beginning, leiset kisem til a Pathen amanchah sa ahi. Tulai chu media ilou jong jat chom chom technology iti uva, tampi isei uva, tua athah dan a ilah vang uva, Pathen in sem til a amanchah hi communication hi beh ahi. Ahile veleu hen, Pathen in hitia chu communicate abol a, akam cheng a kona thu asei a, chua kona leiset ho kisem doh a. Thil ijakai hung kisem doh. Tunia hi, eiho communication ibolna uva kona, ithusei ilasahna uva kona hi, ipi kisem doh ding ham, mihem sem doh ngai ahi. A leiset chu la eihon isem thei pouvin, gam khangtou pi nin jong leiset neocha jong asem thei lou ahi. Ahivang eihon isem thei u hi ipi ham tile, Pathen in asemsa mihem, hiche mihem ho hi ahinkho, alhagao hinkho, sem dohna dinga communication pa hi imanchah thei u ahi. School bol ho, kipa umdan, igam sung uva, school tamtah inei uvin, quality nei tahtah bol jong inei tauvin, quality beihel a, moh bol bol jong tamtah inei maithei u ahi. Ahin quality maintain bol ho, a dingin ga kisei te di hen lang le. Teacher inei ho, mihil ho, jilkung iti ho, jat chom chom inei ho hin, ipi um am tile amaho hin. Jingkah nilhah ahilou le sun nilhum lhum a communicate abol u ahi. Akam cheng uva kona hi student ho, jillai ho hi thu ahil u ahi. Hitia ahil ahil teng u le hin, chapang ho khun hetna nei uva kisem dohna nei u ahi. Houin a jong hi pulpit kahepoi, Sunday school kahepoi, hiche dunga hi ikam cheng uva kona mi ihil jiu ahin. Hiche a kona mi kitilkhou ahi. Kei jong ka teacher ho thusei kana ngai a, houin a thu kisei ho kana ngai a, kahinkho kakisem doh ahi. Hijeh chun tulai a eiho hin communication hi phatah tah a igel khoh diu ahi. Tulai mi tamtah in igel u chu ipi ham le communication iti uva, media iti uva, kinahna a iman u ahi, kibouna inei u ahi, kikhentelna inei u ahi, chuchu hilou ding ahi. Tunia hi communication phatah tah a iman diu ahi. Ipu ipa te khanga chu ipi ham tile thingkho le malcha aman u ahi. Chuchu communication, media, the fastest media hi maithei. Communication tools ana nei u ahi. Ahivang tua chu chusanga hat jo kinei ahi. Ipu ipa te in thingkho le malcha ana mangcha uvin, alhang alhang in akitol uvin, alhang alhang in tichun akithot to uvin, gal abol uvin, igam u ahuh u ahi. Ipu ipa teuvin gam leiset ahuh ahi. Ivet a le 1800 vel a jong Tripura langa kona pu le pa ten gam leiset ahuhsa ahi. Ihe uvin ahi. Abana chu kum 1900 ti langa pu le pa ten gam ana huh ihe uvin ahi. Chuchu tun jong song jong iphut uvin, chujongle kotpi tamtah jong itung uvin ahi. Ahile, chomkhat jouvin jong tunaicha ti ham tua pat a kum 30 ham 20 lang ham masang jong chun ichenkhompi ho toh nasatah in ikiboi uvin ahi. Pu le pa te u le nao tamtah athin ahi. Ivet a le, igam u hi pu le pa te u le nao ten ana ven uva thisan, naisan, phaldoh a ana ven u ahi. Ana vengdoh uvin tua asunga cheng hon kinahna anei u ahi. Eiho kinahna dinga pu le pa ten gal adou ham? Eiho kani lei lhona dinga pu le pa ten gal ana bol ham? Eiho khamna thei nehna ding le khamna thei bolna dinga pu le pa ten gam adou ham? Ahilou le melma adou ham? Hiche hi eiho iki-oi diu hinam? Amaho hi kithoudoh henlang, alhan khu a khun kichen lang, he pi, he pu, he pa, ahilou le u le nao ho, gakiten gakidong henlang le, tua ichon dan u hi, heu henlang hile, kap diu ahi. Ahilou jongle, thigam keu eitiu jong bailam ahi. Ajeh chu, u le nao achi masa tamtah in gam leiset huhna dinga thisan apha louva, ahinkho lung ana chan u ahi. Tua damsel a umho in Pathen ithangvah uva, noma ikihoutoh uva, khantouna thu isei uva, tapkonga ikihou thei uva, phatah tah a Pathen ihou phat u ahitai. Amavang, tun vang, eihon, chusangin, kani bolna inei uvin, ju donna inei uvin, chutah le kinah kibouna inei uvin, kikhentelna inei uvin, jat chom chom inei tauvin ahi. Hiche hi Pathen jong lunglhai din tahsan aumpon, pu le pa achesa ho lhagao jong lunglhai din tahsan aumpon ahi. Tuni hin ikihou dan u, ikihoulim dan ho jong veleu hen. I communication iman mong mong hi imang khel uvin ahi. Abangin Facebook a, abangin hoilai social media a, gamvaipo ho iga phin jiuvin. Mihon police ahin sol a mat ding got phat le, Kuki chapa naum lou ham tin ilhase jiuvin ahi. Jat chom chom ibol uvin ahi. Hijeh chun tuni hin ive leu hen, Pathen in leiset asem a communication amanchah, thil tamtah asemdoh, asemdohna dinga communication aman ahin. Kukiten communication hi kisemdohna dinga iman diu ahi. Houbunga jong communication hi kisemdohna iman diu ahi. Pastor hon jong communication phatah tah manchah angai ahi. Phatah tah iman louva le, eiho kamchanga kona mi tamtah hi jacha a, mi tamtah hung kai ngam lou ding um ahi. Mi khat le ni ahunga counseling ahung lutna le, min amitmona ham, alhahsamna ham, ahilou jongle alhasetna, muisetna hung sei a jongle, pastor ho, evangelist hon pulpit a kile kala kit jing, hichenu chu kakom ahungin, ama chun boina atoh in tiu, kisei kit ding dihlou ahi. Counseling kiti ho, ahilou jongle mental health kiti ho tamtah hi boina inei u ahin. Ijong kinei ji ahi, mental health issue neilou koi kium ding ham? Ahivanga, mun khat a thu ilhutna pan hoilam khat a atahdoh paipai jongle, chong chu communication media fail ahi. Tuni hin ikitilkhou nom u chu communication phatah tah iba, imanchah diu. Kisemdohnan mang utin, kisemlhahnan mang pou te. Ikisemdoh teitei diu ahi. Phatah tah alen aneo in imanchah diu. Amavang chu hiche chu aphachom a dinga iman diu ahi, ti jong hi itahlang nom u ahi. Kimball kiti khat Chicago a ana umin, ama chu Sunday school a hung khanglen ahin. Ama hinkho man chu phatah tah ahung cheche phat in Sunday school a chun chapang khat aga kai in, ama chu ahin sil theng uva, ahin sin, ahin sin uva le ama chu D L Moody ahin. Ama kona mi hung kitol, hung kitol a achaina a Billy Graham hung pengdoh ahi. Hijeh chun ikimvel uva khosung mi ho jong, chapang vut lah a kichem ho hita, tah hoilai a kichem ho hijongle, kon ihet nam, Kukite Billy Graham jong um thei ahi, Kukite D L Moody jong um thei ahi, jat chom chom um thei ahi. Hichun tuni hin, ami a hi imoh vetna, moh kinahpipi hilou dingin, thu le lang moh seisei lou, haosan asei ding dol umin, pastor asei ding dol umin, chutah le adang dang sei ding dol umin, hiti ho hi themkhat ikiventup uva, communication hi phatah tah iman diu ahi ti hi Pakai min in tilkhouna le kitemna inei jouvin ahi. Ahile hicheho jouse banjom a chu ipi um am ti ahile, Pathen in thil asem a hi a purpose nei ngen ahi. Hijeh chun sun chu khovah chu sun asah a, natohna ding hung hi a, jan chu muthim chu jan asah a, lai chu imutna ding itahsa hung kidodoh kit ahi. Pathen in jan jong asem a, sun jong asem ahi. Jan le natoh ding, sun tengle kichol ding ti ahi. Tuvang chun gamkhang tolah mun ijat ham khat a chun jan a tong jong umin, jat chom chom chu um nai. Amavang jan a kichol ding, sun a natoh ding ti original creation account a kona chu mudoh thei ahi. Hiche man a chu jan a natong ho chu chonset ahi tina jong ahipoi. Itahlang nom u chu a purpose um ahi. Abidoi um ahi. Onkho hi ipi dinga kisem ham, ajeh neiya kisem ahi. Chutah le midang khat jong chu ajeh neiya kisem ahi. Sihmi jong ajeh neiya kisem ahi. Mol jong ajeh neiya kisem ahi. Song jong ajeh neiya kisem ahi. Thing jong ajeh neiya kisem ahi. Tulai eiho hin thing le song jong ingailu jou pouvin. Pathen in vannoi angailut ahin. Hiche vannoi khu ihin lhagao seh seh in ilauvin. Vannoi ti chu thing le song hon ilapouvin. Imoh sat sat uvin, hampalou ikap uvin, gancha imu uva le imoh kap kap uvin, nga imat diuva le dynamite ilauvin, bomb isep uvin, gu ilha uvin. Sa imat nom uva le, sakhi nou khat matna dingin gam le lei ihal uvin, gammang jouse ihal chai tauvin. Hiti hin i um uvin. Genthei tamtah. Hiche bol jeh uhin, i gamsunga sa aning tapon, nga aning tapon, thing le song aning tapon, koi genthei ham, eiho igenthei u ahi. Sa iduchauvin, nga iduchauvin, aum gam tapoi. Tekah na banga phaicham gam te ho bang. Langgol lang, lampi a khu, lamgei dunga khu, tui neo cha cha min. I neo lai a pat na nga mat mat jing u tuchan a hi, amat chai lou u ahi. Len, hita khu akhai jiu va, akoi kit jiu va. Ni lhum lhum a khu va va, nga mat u ahi, kichai lou u ahi. Eiho avang chu ka tei u, Churachandpur langa, lai chi, vadung len tah tah ho. Ahilou jong le, Sadar Hills lang ka hepoi, hoi lang lang, vadung len tah tah, nga tam tah tah, anim na ho, i neo lai nga tam tam na, khat cha um ta lou. Ipi jeh ham? Eiho hin, imo bol bol u ahi. Ahivang hoi tan ve leu hen a purpose. Nga jong, sa jong, thing jong, leiset jong, aboncha Pathen in ajeh neiya asem. Eiho dinga eisem piu ahin. Eihon ajeh ihepouvin, ipi dinga leiset kisem ham ihepouvin. Vangam che ding kahi itiuvin, leiset hi sapsetna gam ahi itiuvin. Hiti hin leiset hi imo bol bol uvin ahi. Ahivang leiset um hile tuni a kei jong lai hi kadin thei lou ding. Kadin na hi leiset a kon jong kisa doh. Tun, na ngai jong hi, tua hiche sermon ngai ho jouse iboncha uva hi, itouna mun u chu thing hi maithei, sofa hi maithei, thih hi maithei. Ahilou le gari chung hi maithei, ahivangin, hiche chu leiset a kona hung kingam doh peh ahi. I neh i chah ho jong leiset a kon ahi. Kolbu jong leiset in eipeh u ahi. Changmai jong leiset a kitu ahi. Thingphung jong leiset a kitu ahi. Furniture i nei ho, abon a imu jouse leiset in eisep doh piu ahi. Eiho jong hi leiset a kisem ki. Ahivang i pao doh le, leiset hi sapsetna gam ahitai, imo pai pai got. Ahipoi. Leiset um hile, hiti ti i phat lou diu, hin jong i hin lou diu ahi. Leiset hi Mother Earth kiti banga, Pathen in asem ahin, Pathen in hiche leiset hi ajeh neiya asem a, asunga cheng ho jouse hi Pathen a ahin, hiti ho jouse hi ajeh nei soh kei in. Ajeh nei lam, ahilou, abidoi ahi, ahilou jong le amaho hi manchah ding ahi, hiche lai chu kimangcha, hiche chu hiche jeh a kisem ahi ti hedoh lou hela, imo bol, imo bol jong hi tunin athah igel doh diu ahi. Hijeh chun tuni hin, iboncha uvin gelkhom u hite, Pathen in thil asem a le, abidoi neiya, purpose neiya asem ahi. Nang jong tuni hin, hiche sermon na ngai jing laiyin, Pathen in ipi dinga leiset na nahin sem ham tin, na gel thei ahi. Ken jong ka gel jing ngai ahi. Akhuti lou a le chun, ka nop ka meng a, ka va le le a, ka thi le kichai ka ti thei. Ahipoi, thi ding jong sei hih in. Thi phat um nante, koima chan kipel thei lou ding ahi. Enoch toh, Elijah toh, rapture nikho a hinga vangam kal ding ti ho tailou, adang chengse i thi soh kei diu ahi. Amavang chu, chu Pathen program a i koi diu ahi. Ahivang chu adang adang chengse, ipi dinga leiset a ka um ham. Ipi dinga minu kahi ham, ipi dinga mipa kahi ham, ipi dinga chapang kahi ham, ipi tabang, ipi dinga mihem kahi ham. Gul a kana pen thei chu kei. Guldu jong kana pen thei. Sihmia jong kana pen thei chu. Pathen hin, kei hi vohcha jong eina sem thei chu. Anop le eisem thei chu. Ahivanga mihem a eisem chu. Nang jong, gul a jong nana pen thei chu. Jucha jong nana hi thei chu. Vot jong nana hi thei chu. Jumai meng jong nahi thei chu. Jong jong nana hi thei chu. Ahivanga tunia Pathen in mihem a nasem le a purpose um ahi. Pathen in leiset a damna eipeh sung uva hi, ipi dinga, midang dinga, Pathen a dinga, pan ilah diu. Eihon phatah a gamsunga dia pan ilah diu. Pathen lungdei a hinkho iman diu ahi. Ti jong hi itahlang nom u ahi. Hichun tuni hin, ithusei nauva hin, Genesis bung 1, chang 1 a kona, chang 5 chan isei nauva hin, Pathen hin, aum in, phat ahin, mun ahin, thil asem in, chutah le hiche sunga asem ho hi, aman, natohna in, amangin, nikho gup phatah tah in na atongin, hiche atoh jing seh chu hilouvin, atoh ho jong hi quality hoitah tah in abol in, hiche abol ho chu thusei lasah na kona communicate abol a, ajeh neiya abol ahi. Hiche bang chun eiho jong hi, Pathen in eisem u hin, Pathen thilsem ihi uva ahile, Pathen in bonna atoh a ahile, nang le kei, phatah tah a na itoh diu, itoh u jong hi, phatah tah tah a, apha dinga itoh diu, vangam nikho nei teng jongle, test kibol teng jongle, thupi tah ni jongle, agalkai thei dinga na itoh diu. Hijou teng chule, ithusei ilasah ho le, thil ibol dan, media man dan, communication ibol dan ho jouse jong hi, phatah tah a ivettup diu, kisemdoh na dinga man diu, kisemlhah na dinga man lou diu. Chutah le eiho jouse hi ajeh neiya leiset a um ihiuve. Tu khanga leiset a um hon, inam sung uva dinga tu khang mite, khangson hon ipi ti in vet diu ham, ti ho. Ache chon itin vet diu ham, tu pet tah ipi ham, i purpose u ti hi. Phatah in ve khom utin, gel khom utin, kitilkhouna nei leu hen. Pathen lungleina ichan diu ham ti hi tunia. Pathen thu a kitilkhou nau hi hen lang. Isei doh jouse u ibon chauva dingin. Pathen in phatthei eiboh peh cheh tauhen.